أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ تۄہہِ عزیٖزَن ہٕنٛدِس خدمتَس منٛز تۄہہِ خٲطرٕ بیٚیہِ کینٛہہ تذکرات تہٕ پانَس خٲطرٕ بیٚیہِ کینٛہہ نصیٖحت ہٮ۪تھ۔ پننہِ یِم تذکرات تُہنٛدِ خٲطرٕ یِم آغاز کرنہٕ برونٛٹھ بیٚیہِ واپس، یِتھ کٔنۍ بہٕ پرٛٮ۪تھ ویٖڈیوَس منٛز یہِ کَتھ وَنان چھُس کہِ اگر غلطی گژھِ، تَتھ خٲطرٕ گژھِ معٲفی دِنۍ۔ لۄکُٹ مۄکُٹ اَکھ طٲلبِ علم، غلطی ہیٚکہِ گٔژھِتھ۔ پَتھ کُنَتھ یُس ویٖڈیو وٕنۍ، تِمن منٛز تہِ اگر کانٛہہ غلطی آسہِ گٔمٕژ، تَتھ خٲطرٕ گژھِ بجرٕ سان مےٚ أکِس ادنا طٲلبِ علمس درگُزر کرُن۔ انشاءاللہ۔ پٔتِم یُس اَسہِ ویٖڈیو وَنے، اَتھ منٛز ٲسۍ واریاہ زیادٕ کومٮ۪نٛٹ آمٕتۍ کہِ تُہۍ ؤنِو حظ اصلاً اخلاقس متعلق کینٛہہ، مگر تِمو اوس ووٚنمُت اخلاق سُہ، کیازِ کہِ پٔتِم ویٖڈیو یُس اوس، سُہ اوس اَسہِ کوٚرمُت حجابس پٮ۪ٹھ۔ حجابس منٛز اوس مخصوٗص یِوان اَسہِ اَکھ زنان، اَکھ موج، اَکھ بیٚنہِ، اَکھ کوٗر۔ تہٕ تَتھ منٛز اوس یِمو ووٚنمُت واریاہو زیادٕ، کینٛژھو کوٚر وَٹسَپَس پٮ۪ٹھ SMS، کینٛژھو کوٚر کومٮ۪نٛٹ تَتھ منٛز۔ دوٚپُکھ کہِ تُہۍ ؤنِو حظ، اخلاق کیٛاہ گژھن آسٕنۍ؟ اصلاً تَتھ منٛز وَنے اَسہِ اخلاقیاتَس پٮ۪ٹھ تہِ کینٛہہ کَتھٕ کہِ یِم ہسا چھِ اخلاقیاتَس منٛز شُمار گژھان۔ پَتہٕ وَنے کینٛژھو عزیٖزو کہِ تُہۍ کٔرِو حظ اَتھ پٮ۪ٹھ اَکھ ویٖڈیو کہِ اخلاق، أمِس کورِ کَم اخلاق گژھن آسٕنۍ۔ لہذا أزیُک ویٖڈیو یُس اوٚن اَسہِ، سُہ اوٚن اَسہِ أتھۍ پٮ۪ٹھ، اخلاقسٕے پٮ۪ٹھ۔ مگر یہِ نہٕ کینٛہہ کہِ أکِس کورِ کَم اخلاق گژھن آسٕنۍ، أکِس ماجہِ بیٚنہِ کَم اخلاق گژھن آسٕنۍ، نہ، بلکہِ کُلن، چاہے سۄ لڑکہٕ ٲسۍتن، چاہے سۄ لڑکی ٲسۍتن، چاہے سُہ کوٗر ٲسۍتن، چاہے سُہ نیٚچوٗ ٲسۍتن، موج ٲسۍتن، مول ٲسۍتن، پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ خٲطرٕ یِم اخلاق گژھن آسٕنۍ، تِم وَنو انشاءاللہ اَز۔ تہٕ یِم اخلاق کیٛاہ چھِ واتناوان، کوٚت چھِ واتناوان، اخلاقس کوٗتاہ بجر چھِ، انشاءاللہ یَتھ ویٖڈیوس منٛز، یِمن کینٛژھن کتھن منٛز، یِمن کینٛژھن منٹن منٛز انشاءاللہ تۄہہِ برونٛہہ کنٮ۪تھ یِم۔ گۄڈنِچ کتھ یۄس اَسہِ وۄنۍ اخلاق لفظن، یہِ اخلاق کیٛاہ سا گوٚو؟ اخلاقُک معنی اگر أسۍ وٕچھو، لفظی معنی اگر أسۍ وٕچھو، اخلاقُک معنی گوٚو عادت۔ فکر کٔرۍزیو، اخلاقُک معنی گوٚو عادت۔ کُس حظ عادت؟ سُہ عادت یُس نہٕ انسانس سونٛچنہٕ ورٲے کانٛہہ کٲم کرنہٕ دی۔ دقت کٔرۍزیو بس کینٛژھس ٹایمس۔ سُہ عادت، اخلاق گوٚو سُہ عادت یُس نہٕ انسانس سونٛچنہٕ ورٲے، فکر کرنہٕ ورٲے کانٛہہ کٲم کرنس اجازت دِیہِ کِہیٖنۍ۔ یعنی کہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کٲم ییٚلہِ بہٕ کرٕ، گۄڈٕ چھُس بہٕ سونٛچان کہِ بہٕ کِتھ کٔنۍ کرٕ۔ دِل وَنان، دِماغ وَنان کہِ ژٕ کِتھ کٔنۍ دِکھ یہِ کٲم انجام، ژٕ کٕہٕنٛدِس رٔوِشَس پٮ۪ٹھ دِکھ یہِ کٲم انجام، اَتھ چھِ وَنان اخلاق۔ یعنی کہِ اَسہِ نِش چھِ میون، تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد، اَسہِ سارنٕے اُمتِ مسلمہُک اَکھ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ اسوۂ حسنہ، سُہ گوٚو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یعنی کہِ ییٚلہِ اَکھ اِنسان کَتھ کَران چھُ، کَتھ کَرنہٕ برونٛٹھ اگر یہِ با اخلاق آسہِ، کَتھ کرنہٕ برونٛٹھ چھُ یہِ سونٛچان گۄڈٕ، مےٚ کِتھ کٔنۍ چھِ کَتھ کرٕنۍ؟ آیا یۄس یہِ میٲنۍ کَتھ گژھِ آسٕنۍ، یہِ گژھِ با اخلاق آسٕنۍ کِنہٕ یہِ گژھِ بے اخلاق آسٕنۍ؟ اَتھ چھِ وَنان اخلاق۔ اخلاق یعنی سُہ عادت، سۄ رٔوِش، سُہ طریٖقہٕ، یُس نہٕ ژےٚ تیٖتِس کالس کَتھ دِیی کرنہٕ کِہیٖنۍ، ییٖتِس کالس نہٕ سونٛچکھ۔ یعنی کہِ فکر کٔرِتھ، سوٗنٛچِتھ کَتھ وننس چھِ وَنان اخلاق۔ اَتنَسَن چھُ وۄنۍ زٕ چیٖز آسان۔ اخلاقِ حسنہ، یَتھ أسۍ وَنان چھِ اَصٕل اخلاق، نتہٕ آسان بد اخلاق۔ اخلاقِ حسنہ کَتھ سا چھِ وَنان؟ اخلاقِ حسنہ یعنی نیک سلوٗک، اخلاقِ حسنہ یعنی نیک خصلت، اخلاقِ حسنہ یعنی پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کٲم تِتھ کٔنۍ انجام دِنۍ، یِتھ کٔنۍ چٲنۍ رسولن، چانیو اہلِ بیتو ژےٚ ووٚنمُت چھِ۔ اَتھ چھِ وَنان اخلاقِ حسنہ۔ تہٕ بد اخلٲقی کَتھ حظ وَنان؟ تَتھ اَپوزِٹ کانٛہہ تہِ کٲم کرٕنۍ، یہِ گوٚو بد اخلٲقی۔ مثلاً، اَسہِ چھِ کَتھ کرٕنۍ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد فرمان چھُ کہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ سۭتۍ گژھِ با ادب پٲٹھۍ کَتھ کرنہٕ یِنۍ، کیازِ ییٚلے ژٕ کٲنٛسہِ ادب کرکھ، تیٚلے کرنے ژےٚ تہِ واپس ادب۔ اگر نہٕ ژٕ کٲنٛسہِ ادب کرکھ کِہیٖنۍ، ووتمُتُے چھُے ژےٚ کرے کانٛہہ ادب واپس۔ لہذا پانس ادب کرنہٕ برونٛٹھ، یعنی کہِ اگر ژٕ دپان آسکھ، مےٚ گژھن لُکھ عزت کرٕنۍ، آبروٗ دِنۍ، ادب کرُن، گوٚو ژےٚ چھے بیٚکِس سٕنٛدِ ادبٕچ رعایت کرٕنۍ، ژےٚ چھے بیٚکِس سٕنٛدِ ادبُک خیال تھاوُن۔ اگر ژٕ بیٚیہِ سٕنٛدِ ادبُک خیال تھاوکھ، چانہِ ادبُک خیال تھاوِ خۄداے پانے۔ لہذا اگر کانٛہہ انسان بیٚیِس سۭتۍ بد اخلٲقی کران آسہِ، پتہٕ آسہِ پانس سۭتۍ تٔمِس گژھان بد اخلٲقی، تٔمِس گژھِ نہٕ تیٚلہِ مُشکل گژھُن کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، کیازِ یہِ چھُ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد فرمان کہِ ییٚلہِ ژٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ بد اخلٲقی کرکھ، ژےٚ سۭتۍ تہِ کرن ضروٗری۔ لہذا پرٛٮ۪تھ کانٛہہ انسان گژھِ پنُن طور طریٖقہٕ، پنُن چال و چلن، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ انسان، مخصوٗصاً اُمتِ مسلمہ، یِم گژھن پنُن طور طریٖقہٕ، پنُن چال و چلن پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہٕ اہل بیتن ہٕنٛدٮ۪ن وننس پٮ۪ٹھ پکناوُن۔ ییٚتنَس چھنہٕ وۄنۍ اَسہِ اَکھ کَتھ ییٚتَس لبنہٕ یِوان، سوال اَکھ چھُ وۄتھان کہِ اخلاقِ حسنس منٛز کَم کَم کَتھٕ سا چھِ یِوان لبنہٕ؟ اَتھ منٛز چھِ واریاہ زیادٕ کَتھٕ لبنہٕ یِوان۔ گۄڈنِچ کَتھ اگر أسۍ وٕچھو، صبر و تحمل، یعنی کہِ کانٛہہ تہِ مصیٖبت یِیہِ تَتھ پٮ۪ٹھ صبر کرُن۔ یہِ صبر کرُن تہِ چھُ اَسہِ اخلاقس منٛز۔ سون اسلام یُس چھُ، یہِ چھُ اتھ صبر کرنس تہِ اخلاقس منٛز شُمار کران۔ کیٛازِ؟ ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ کانٛہہ مُصیٖبت یی، امہِ ساتہٕ چھُے ژےٚ صبر کرُن۔ کیٛازِ سا یہِ مُصیٖبت آو از جانبِ خۄدا۔ ییٚلہِ ژٕ اتھ مُصیٖبتس پٮ۪ٹھ صبر کرکھ، گوٚو یہِ چھُ یِوان نیک اخلاقن منٛز مُجرا۔ دوٚیِم کتھ حض کیٛاہ حض چھِ؟ دوٚیِم کتھ گوٚو عفو یا درگُزر ونو أسۍ۔ مثلاً کٲنٛسہِ کٔر غلطی، مےٚ برونٛہہ کَنہِ کٔر کٲنٛسہِ غلطی، بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا أمِس بدلہٕ ہٮ۪تھ، بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا أمِس اَتھ غلطی پٮ۪ٹھ لٲیِتھ، مگر لویمَس نہٕ کِہیٖنۍ۔ امام جعفر صادق علیہ السلام چھِ فرماوان، دَپان چھِ، اگر ژٕ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ غٲلِب یِکھ، یعنی کہِ تٔمۍ کٔر ژےٚ سۭتۍ کانٛہہ بے حُرمتی، کانٛہہ غلطی، ژٕ ہٮ۪کَکھ أمِس بدلہٕ ہٮ۪تھ، مگر بدلہٕ ہیوٚتتھَس نہٕ کِہیٖنۍ، ژےٚ کوٚرُتھ أمِس درگُزر۔ دَپان چھِ، ییٚمہِ رحم دِلی سۭتۍ ژٕ أمِس درگُزر کران چھُکھ، پگاہ قیامتُک دۄہ اگر ژٕ مُصیٖبتس منٛز آسکھ، امہِ دۄہ قیامتُک دۄہ کٔری ژےٚ امہِ بابرکتہٕ، امہِ کہِ برکت، یُس ژےٚ ییٚمِس ییٚتس پننہِ رحم دِلی سۭتۍ درگُزر کوٚرُتھ، پگاہ قیامتُک دۄہ کٔری خۄداے ژےٚ پننہِ رحم دِلی سۭتۍ درگُزر۔ گوٚو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ، اگر کانٛہہ ہیٚکہِ کٲنٛسہِ بدلہٕ ہٮ۪تھ، مگر بدلہٕ ہیٚیس نہٕ کِہیٖنۍ، بخچس، تٔمِس درگُزر کرِ، تٔمِس معٲفی دِیہِ، یہِ اکھ چیٖز تہِ چھِ یِوان اخلاقِ حسنان منٛز یا نیک اخلاقن منٛز۔ ترٛیٚیِم کتھ کیٛاہ حض گوٚو؟ توکل۔ توکل یعنی خۄدایس پٮ۪ٹھ بروسہٕ کرُن، یعنی کہِ أسۍ ہٮ۪کو یِتھ کٔنٮ۪تھ ؤنِتھ کہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ انسانس پزِ خۄدایس پٮ۪ٹھ بروسہٕ کرُن، چاہے مُصیٖبت یِن، چاہے نیکی آسن، چاہے فاقہٕ لگن، چاہے کینٛہہ تہِ آسہِ، پرٛٮ۪تھ کُنہِ حالتس منٛز خۄدایس پٮ۪ٹھ بروسہٕ کرُن۔ امہِ پتہٕ کیٛاہ حض گوٚو؟ خوش رفتار و خوش گُفتار، کتھٕ کرنہِ، چال و چلن، طور طریٖقہٕ چٲنۍ، یِم سٲری چھِ یِوان کتھ منٛز حض شُمار کرنہٕ؟ نیک اخلاقن منٛز، خوش اخلاقن منٛز۔ کہِ أکِس انسان سٕنٛدِ اخلاق سۭتۍ چھِ فکرِ تران کہِ أمۍ سٕنٛز پرورش کِژھ چھِ آسان۔ اگر اکھ انسان، یتھ خیال کٔرۍزیو، چانہِ امہِ بد اخلٲقی کرنہٕ سۭتۍ چھُے نہٕ ژےٚ یوت اثر واتان کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ چٲنۍ امہِ بد اخلٲقی کرنہٕ سۭتۍ چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ ساروی برونٛٹھ، اگر ژٕ بد اخلٲقی کرکھ، ساروی برونٛٹھ چھُ گۄڈٕ چٲنِس مٲلِس ماجہِ پٮ۪ٹھ ٹاس یِوان، تَمہِ پتہٕ گوٚو چٲنِس اسلامس، چٲنِس دیٖنس، یا چٲنِس تمام ملتس چھُ ٹاس واتان۔ لہذا پرٛٮ۪تھ کانٛہہ بد اخلاق چھُنہٕ پننِسٕے پانس یوت خٲطرٕ بد اخلاق آسان کِہیٖنۍ، بلکہِ چھُ پننِس سماجس، پننِس ماحولس، پننِس تمام ملتس خٲطرٕ آسان بد اخلاق۔ یعنی کیٛاہ بد اخلاق؟ یہِ چھُنہٕ پننِسٕے پانس یوت لیٚکھ فاش پرناوان کینٛہہ، بلکہِ پانس سۭتۍ سۭتۍ چھِ یہِ پننِس مٲلِس ماجہِ، پننِس خاندانس، یہاں تک کہ پننِس ملتس تہِ فاش پرناوان۔ یعنی کہِ أکِس انسانس گژھِ خوش رفتار، خوش گُفتار، خوش چال و چلن، یِم چیٖز گژھن أکِس انسانس منٛز لبنہٕ یِنۍ۔ بٔڑِس سۭتۍ کِتھ کٔنۍ گژھو أسۍ کتھ کرٕنۍ، لۄکٹِس سۭتۍ کِتھ کٔنۍ گژھو أسۍ کتھ کرٕنۍ، بٔڑِس سۭتۍ کِتھ کٔنۍ گژھو أسۍ پکٕنۍ، لۄکٹِس سۭتۍ کِتھ کٔنۍ گژھو أسۍ پکٕنۍ۔ بوٚڑ تھایہِ لۄکٹِس سٕنٛدِ عزتُک خیال، تہٕ انشاءاللہ ییٚلہِ بوٚڑ لۄکٹِس سٕنٛدِ عزتُک خیال تھایہِ، لۄکُٹ گژھِ شرمنٛد، سُہ تھایہِ پانے بٔڑۍ سٕنٛدِ عزتُک خیال۔ وۄنۍ اگر سٲنۍ، میٲنۍ پٲٹھۍ لۄکٹہِ سٕنٛدِ عزتُک خیال تھوٚو نہٕ کِہیٖنۍ، پتہٕ کر توقع کہِ یہِ کرِ مےٚ اورٕ عزت، سُہ چھُنہٕ پاسِبٕل آسان کِہیٖنۍ۔ لہذا ییٚلہِ ژٕ کٲنٛسہِ عزت دِکھ، ژےٚ دِیی خۄدا عزت پانے تٔمِس نِش۔ اگر نہٕ ژےٚ کٲنٛسہِ عزت دیُتُتھ، ژےٚ دِیی نہٕ خۄدا عزت کِہیٖنۍ تہِ۔ تہٕ ساروی کھۄتہٕ اکھ اصل کتھ یۄس اتھ ادبس منٛز، اتھ اخلاقس منٛز یِوان چھِ، سۄ چھِ یِوان یہِ کہِ پننِس شرارتس پٮ۪ٹھ کَنٹرٛول کرُن۔ اگر ژےٚ شرارت کھسی، اتھ شرارتس پٮ۪ٹھ کَنٹرٛول کرُن۔ توے چھِ ونان امام کاظم علیہ السلامس، حضرت کاظم علیہ السلام، کیٛازِ تٔمِس کوٗتاہ تہِ شرارت کھسہِ ہا، سُہ اوس تتھ شرارتس ژاپان۔ کیٛازِ؟ یہِ شرارت چھِ نہٕ از جانبِ خۄدا آسان، بلکہِ یہِ شرارت چھِ گاہے اوقات بنان از جانبِ شیطان۔ لہذا اتھ شرارتس پٮ۪ٹھ کَنٹرٛول کرنہٕ سۭتۍ چھُکھ ژٕ شیطانس پٮ۪ٹھ غلبہٕ لبان۔ ییٚلہِ ژٕ أمِس شیطانس پٮ۪ٹھ غلبہٕ لبکھ، گوٚو ژےٚ کوٚرُتھ اکھ ہم نیک کٲم انجام، بیٚیہِ کوٚرُتھ پننِس پانس پٮ۪ٹھ کَنٹرٛول، پننِس نفسس پٮ۪ٹھ کَنٹرٛول۔ گوٚو اسہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ انسانس، ژےٚ مےٚ، پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ انسانس پزِ، ییٚلہِ تہِ شرارت کھسہِ، اتھ شرارتس پٮ۪ٹھ پزِ کَنٹرٛول کرُن، تاکہِ چٲنِس اتھ شرارتس پٮ۪ٹھ کَنٹرٛول کرنہٕ سۭتۍ شیطان گژھِ ناراض، شیطان ہارِ۔ ییٚلہِ ژٕ ہارناوہن۔ اگر نہٕ ژٕ یژھکھ ہارناوُن، تیٚلہِ ہارناوہن نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ کیٛازِ شیطان یُس تہِ زیادٕ دُشمن چھُ، سُہ چھُ اَسہِ جوانن ہُنٛد، ژےٚ جوان سُنٛد، مےٚ جوان سُنٛد۔ تٔمِس چھَنہٕ بُزرگن سۭتۍ کٲم۔ ہاں، بُزرگن سۭتۍ تہِ چھےٚ تٔمِس کٲم۔ تُہۍ ؤنِو، "ذرا بُزرگن ترٛایہِ سُہ یَلہٕ؟" نہ، بُزرگن سۭتۍ تہِ چھےٚ تٔمِس کٲم۔ مگر زیادٕ پہمتھ یۄس تٔمِس ضروٗرت چھِ، سۄ چھِ تٔمِس جوانن ہٕنٛز۔ کیٛازِ أکِس جوانس ییٚلہِ سُہ ڈالان چھُ، أکِس جوانس ییٚلہِ سُہ پھِران چھِ، گویا أمِس چھُ اکھ خوشی میلان، اکھ الگ احساس میلان۔ أمِس چھِ پتہ کہِ یہِ چھُ سُہ جوان یُس پننِس ملتس، پننِس قومس ہیٚکہِ بدلاو أنِتھ۔ بُزرگ انن بدلاو، مگر جوانن ہٕنٛز کٲم چھِ آسان زیادٕ پہمتھ۔ کیٛازِ جوانن منٛز چھِ طاقت آسان، جوانن منٛز چھِ ہمت آسان، جوانن منٛز چھُ حوصلہٕ آسان، لہذا أمِس شیطان سُنٛد اٹیک چھُ آسان زیادٕ پہمتھ أمِس جوانس پٮ۪ٹھ۔ ہاں، شیطان سُنٛدُے یوت نہٕ کینٛہہ، أمِس شیطان سٕنٛدِ ذٔریعہٕ چھِ ہُم کلچر، یِم پٔتمِس ویڈیوس منٛز تہِ اَسہِ ؤنۍ، تِم کلچر چھِ أسۍ شیطان سٕنٛدِ ذٔریعہٕ ژےٚ پٮ۪ٹھ حملہٕ کران۔ لہذا أکِس جوانس پزِ خیال تھاوُن کہِ پننِس پانس دی نہٕ غلبہٕ کرنہٕ أمِس شیطان سُنٛد، أمِس شیطان سُنٛد وسوسہٕ دی نہٕ پننِس پانس منٛز وسنہٕ۔ امہِ پتہٕ کینٛہہ حدیث انشاءاللہ تۄہہِ عزیٖزن ہٕنٛدِس خدمتس منٛز، کہِ یتھ منٛز اسہِ فکرِ چھِ تران کہِ حُسن اخلاقس کۭژاہ ضروٗرت چھےٚ۔ گۄڈنِچ کتھ یِتھ کٔنٮ۪تھ کہِ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماوان کہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ انسانس منٛز گژھن ترٛےٚ چیٖز آسٕنۍ، مگر یِمو ترٛیٚیو چیٖزو منٛز چھِ اکھ چیٖز یُس گران قدر چھُ، یُس با قۭمت چھُ، با ارزش چھُ۔ گۄڈنیُک چیٖز کیٛاہ حظ گژھٮ۪س آسُن یا امام علیہ السلام؟ دَپان گۄڈنیُک چیٖز گژھٮ۪س آسُن علم، دوٚیِم چیٖز گژھٮ۪س آسُن حلم۔ اگر علم اوسُس، حلم اوسُس نہٕ کِہیٖنۍ، گویا أمۍ سُنٛد علمس چھِنہٕ وار، أمۍ سُنٛد علم لگہِ نہٕ کُنہِ۔ ہاں، یہِ ترٛیٚیِم چیٖز کیٛاہ حظ چھُ یُس گران قدر چھُ؟ دَپان ترٛیٚیِم چیٖز گژھٮ۪س علمَس تہٕ حلمَس سۭتۍ اخلاق تہِ آسُن۔ اگر اخلاق اوسُس نہٕ کِہیٖنۍ، گویا نہ أمۍ سُنٛد علم کُنہِ کامہِ لایق، نہ أمۍ سُنٛد حلم کُنہِ کامہِ لایق۔ لہذا علمَس تہٕ حلمَس سۭتۍ سۭتۍ گژھِ آسُن اخلاق۔ حدیث چھَنہٕ کینٛہہ، یہِ چھِ آیت خداوند کریم سٕنٛز قرآن مجیدس منٛز فرماوان، دپان چھُس، "اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر نہ حظ ژےٚ نیک اخلاق آسہٕ ہانٕے کِہیٖنۍ، اگر حظ ژٕ العیاذ باللہ بد اخلاق آسہٕ ہکھ، یِم لُکھ دوٗرہن ژےٚ نِش، یِم لُکھ ژلہٕ ہن ژےٚ نِش، یِم لُکھ پھیرٕ ہن نہٕ چٲنِس دیٖنس کُن کِہیٖنۍ۔" اگر کینٛہہ لُکھ چٲنِس دیٖنس کُن پھیران چھِ، تتھ چھِ وجہ۔ اگر یِم لُکھ مُسلمان بنان چھِ چانہِ وجہ سۭتۍ، اتھ چھُ اکھ بوٚڑ بار وجہ یہِ کہِ ژٕ چھُکھ نیک اخلاق، ژےٚ منٛز چھنہٕ بد اخلٲقی کِہیٖنۍ۔ اگر بد اخلاق العیاذ باللہ آسہٕ ہکھ، کانٛہہ انسانا پھیرِ ہے نہٕ چٲنِس اسلامس کُن۔ امیُک مطلب کیٛاہ حظ گوٚو؟ امیُک مطلب گوٚو یہِ کہِ یُس تہِ کانٛہہ انسانا مُسلمان بنان چھُ، سُہ چھُنہٕ بنان چانہِ علمہٕ سۭتۍ، سُہ چھُنہٕ بنان چانہِ حلمہٕ سۭتۍ، سُہ چھُنہٕ بنان چانہِ امہِ ترقی کرنہٕ سۭتۍ، سُہ چھُنہٕ بنان چانہِ امہِ، ژٕ وَنکھ ہے بہٕ چھُس جنتی، سُہ چھُنہٕ بنان امہِ سۭتۍ، ژٕ وَنکھ ہے بہٕ چھُس پیغمبر صٲب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد پیروکار، ژٕ وَنکھ بہٕ چھُس پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد اُمتی۔ امہِ سۭتۍ نہ چھُنہٕ بنان اکھ انسان مُسلمان۔ أکِس کٲفرس مُسلمان بناونہٕ خٲطرٕ چھِ ساروی کھۄتہٕ اکھ چیٖز ضروٗرت، سُہ گوٚو چون کردار، سُہ گوٚو چون اخلاق، سُہ گوٚو چون تہذیٖب۔ اگر یہِ چیٖز اصل آسہِ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ رٲغب گژھان ژےٚ کُن۔ اگر یہِ چیٖز غلط اوس، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ ژےٚ نِش دوٗران۔ تہٕ اَمہِ پتہٕ ٲخری حدیث امام جعفر صادق علیہ السلام سُنٛد تۄہہِ عزیٖزن ہٕنٛدِس خدمتس منٛز، دپان چھِ، اے عزیٖز، اگر ہا ژٕ بد اخلاق آسکھ، چٲنۍ بد اخلٲقی چھےٚ چانٮ۪ن نیکن اعمالن تِتھ کٔنۍ ختم کران، یِتھ کٔنٮ۪تھ اگر أسۍ سِرکہٕ ترٛاوون ماچھس منٛز، سِرکہٕ چھِ ٹیوٚٹھ آسان اکثر، تۄہہِ آسہِ پتہ، یا لیوٚمب ترٛاوون ماچھس منٛز، تُہۍ وٕچھِو سُہ تہِ چھُ آسان ژوٚک۔ ماچھ چھُ آسان موٚدُر، اگر یہِ لیوٚمب اَتھ منٛز ترٛاوَن، یہِ لیوٚمب چھُ اَتھ ختم کران۔ ہاں، اَتھ ماچھَس چھِ کران ختم، اَمِکِس میچھرَس چھِ کران ختم۔ امام جعفر صادق علیہ السلام چھِ فرماوان، یِتھ کٔنۍ یہِ لیوٚمب یا یِتھ کٔنۍ یہِ سِرکہٕ اَتھ ماچھِ کِس میچھرَس، اَتھ ماچھَس ختم کران چھِ، یِتھَے کٔنٮ۪تھ چھِ چانٮ۪ن نیکَن اعمالَن چون یہِ بد کردار ختم کران۔ لہذا خیال تھاو، یہِ نا پننٮ۪ن یِمن تمام نیکن اعمالن امہِ کہِ وجہ سۭتۍ ختم کرناوہاکھ۔ یا امام علیہ السلام، یُس حظ نیک اخلاق آسہِ، تٔمِس کیٛاہ حظ اجرا؟ دپان، نیک اخلاق انسان یُس آسہِ، أمۍ سٕنٛدٮ۪ن گۄنہن چھِ تِتھ کٔنٮ۪تھ خۄداے چھلان، نیک اخلاق سٕنٛدٮ۪ن گۄنہن چھِ تِتھ کٔنۍ خۄداے چھلان، یِتھ کٔنۍ اگر آختاب پیٚیہِ تُلہٕ کترس، تُلہٕ کتُر یا شیٖن۔ تُلہٕ کترس یا شیٖنس اگر آختاب پیٚیہِ، یِتھ کٔنۍ اَتھ آختابس یہِ پِگلاوان، اَتھ شِشر گانٛٹھ، تُلہٕ کترس یا اَتھ شیٖنس پِگلاوان چھُ یہِ آختاب، یِتھَے کٔنٮ۪تھ چھِ چانٮ۪ن یِمن گۄنہن پِگلاوان چٲنۍ نیکی، چون حُسن اخلاق، چون اخلاق۔ لہذا پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ عزیزس پزِ اَمہِ اخلاقُک، اَمہِ تہذیٖبُک، اَمہِ چالو چلنُک، رفتارُک، گفتارُک پزِ اَسہِ خیال تھاوُن۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید چھےٚ کہِ تۄہہِ عزیزن آسہِ ویڈیو پسند آمُت۔ اگر ویڈیو پسند آو، ترٛےٚ چیٖز چھِ ضروٗری: لایک، شیئر، کمنٹ، سۭتۍ سۭتۍ چینل سبسکرائب کرٕنۍ۔ چینل سبسکرائب کرنس سۭتۍ سۭتۍ چھُ بیل آیکن تہِ ضروٗر دباوُن۔ بیل آیکن امہِ موٗجوٗب دباوُن تاکہِ یُس تہِ کانٛہہ أسۍ اپڈیٹ کرو، یُس تہِ کانٛہہ أسۍ ویڈیو کرو، سُہ واتہِ تۄہہِ عزیزن تامتھ سارنٕے برونٛٹھ۔ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ خدا حافظ۔ في أمان الله۔